Iya hoyan, iya hoyan, hoya hoyan, hoya hoyan, hoyen hayan. Hay, ini tu amin kita haw. Hay, iri aku iri, cimaan sa kamu iri. Ci Huyku kaku. Hay, ci Huyku ngangan aku. Hay, ci Huyku Muy. Haw, ci Muy ci ama aku. I cuwa ku niyaru' sa kamu iri, ya, reku Ciwidian ku luma' aku. Hay, Ciwidian haw. Saka sa niya maun maku anini a takara a rumadiw, tu nu mukasi nu a radiw. Na ya, oy a radiw. Haw. Irang ku han aku iri, anta i radiw ita, malaw pes kiyaru, kalu malaan san. Aku sisa iri mangalek ku rumadiw tinian. Sakasan iri mipalali i titan, u nika u hiya ita, u nu niyam, u nu Ciwidian a bungka, ita u Pangcah kuniyan. Haw, bungka nu ita u Pangcah kiniyan. Nanu tiya mato'asay rumadiw tinian. Mangalip paka rumadiw tiyaw, caayay ka rumadiw. Hay. Aw, kuhat satu tiyaw mabana'ay a rumadiw. Malahan cira iri, caay ka rumadiw. Sisa tanumu han nu nu alumanay. O, aysu tu ku rumadiw han nu alumanay. Iri, anu ci ka rumadiw cira, amihiya, ayaman tu hiya tu epah, tu maan sa, sisa satakatakay sa kita a minanam tu raradiw, sapihiya itini i alumanay. Hang kinian a tanu muyu sa ku kuya nu kina radiw haw. Kanca nu Ripun tasay iri, mahanay ku nisuritan nu mato'asay iri. A hadurudan nita ku radiw nu mato'asay haw. Hay. Tanomo yo, tanomo yo, citungaw sa ko raremadiw. Umabanaay, umabanaay, hay a remadiw to hay naruan. Iya hoyan, iya hoyan, iya hoyan, hoya hoyan, hoya hoyan, hoyin hoyan. Tanomo yo, tanomo yo, cikacaw sa ko raremadiw. Umabanaay, umabanaay, hay a remadiw to ni kincunga, iya hoyan. Iya hoyan, iya hoyan, hoya hoyan, hoya hoyan, hoyin hayan. Pimaanan sa lumadiw tina radiw? Hay, ina radiw ti, simsim han ta ita u Pangcah naayaw. Namaka umah tu, taluma' iri, lumadiw tu i lalan. Lumarak marabi san, mangalap anu ka pasibulat ku hiya yu lalut, haw, ku putal. Haw, kay putaputalan sa amin ta u Pangcah mikisasapi. Haw. Iri, nikalcapu san iri, remadiw tu. Pasu a wa remadiw. Ira anu caay ka remadiw ri. A tanu muyun tu. Ngay remadiw. Ay ira na sa kiyaw. Pihiyan, pisilisin mita u Pangcah. Lalu maamin. Haw. Ancika pitipusan, herek nu pitipusan miwangkang, haw, anu paanipan, haw, anu pilisinan, ira amin, haw, remadiw kita u Pangcah marcapu. Haw, anu ira kiyaw demak nu Ciwidian, nu niyaru' namu, nu hiya iri, a remadiw sa. Ira tu kiyu mau naayaw a remadiw. Tanu muyun tu nu hiya, nu alumanay. Sisa ina niyan a radiw haw. Ti hiyan, ti kasilihinan, ti herek nu pitipusan, panit. Haw, ni mamaan ina asa. Haw, anu marsaput ta u Pangcah, ira tu kina radiw niyan tanu muyu sananay. Anu hiya, anu matucuk isu kiya ngangan, apa palat ta ka remadiw cira an sa, anta ka remadiw man sa. Hay. Tucek han cira u caay ka remadiw. Anu caay cira ka remadiw, keday, tulu a kupu ku tumes nu kupu a pakan. Hay, a pacupen. Hay. Ancika anu tusa ku cungal, anu cakay tusa cungal pa. Hay, paayam. Haw. Hay. Pakan tini u rumadiway, sa han ku nu mato'asay naayaw. Hay. Talualuwa sa amin. Hay, ya mabukilay rumadiw iri, sadakadak satu rumadiw. Kaniran asu'ay tu kya radiw nira ini sa, matakara rumadiw. Aw, la'cus mahan. Aw, pasadun tu ku nika kuat, kaw nu takulaw ta kaw. Dai kinian. Hay, mahan sa ira sa kina radiw tanumu sa. Kinian haw, sisa i yu malsapu tu kita u ya u niadu' sa mi remadiw tu tinian. Hay, hay, hay. Hay, kina demak. Hay. Hay, ira paruma satu tu sasuwalen iri. Hay. Namabukil hen kira tamdaw a remadiw. Tanu muyu u hani. Bana' saca a remadiw. Hay, tu cira lica. Tengil han sa ku radiw ya ri, uma-umahan. Hay, a remadiw tu sa kita. Haw, anu cay hani mi, tanu muyu kuni a remadiw. A mabana' a remadiw. I alumanay iri satu terap san. Ita satu u maradiway ku makuhaday. La'cus mahan. Hay, sulinay kinian, hay. Sisa haw kan maka uya i niyaru'ay haw, sulinay haw. Hay. Malipahak ku nikaurip haw. Hay, lipahak satu kita i niyaru'. Hay, makaremadiw amin kan. Hay. Sisa wawa ita atu wawa ni, makatini tina radiw, minanam ku radiw, araw mabana'. Away tu matuas tu kita iri. Oh, nitu u adiwawa ku remadiway. Macikan haw ku nikaurip ita tamdaw. Haw, ira tu ku matuasay iri. Baluhay tu ku tahkalay. Haw, sisa amana ci pipahiya tu tina radiw. Tu mamaan, uda tumaken, u bungkay ta. Haw, pabeli tuniyan wawa, ngay tangasa i dawud, cay kaputun. Sipasubana'ay isu ita sudadan haw kina radiw. Cay hen. Lica tu papasubana'an aku kinian. Haw. Hay, adihay papasubana'an tiya adiwawa namin. Hay, hay. U ruma ta, anu u ruma ta radiw. Hay. Anu u ruma radiw iri. Hay. Ay, raku hiya aku tu u ruma radiw. Nu mita tu, nu niyam tu u Ciwidian a radiw. Yu minanam kamu tu radiw sa, maan namu minanam kiya hatini tu ku bana' namu a remadiw sa, isa? Nanam ci kasa kami. Hay. Maradiway amin kiya Ciwidian amin. Maradiway amin ku matuasay. Yu remadiw ku matuasay, marecapu ku mantu pahiri. Talacan ku nipitengil niyam, mitengil kami. Numa ku awayway niyam, amarka ka away-away hu. Hinatara mi, mikihati-hati atu matuasay. Mikihati-hati. Hay. Mikihati-hati atu niyan, cay saka ku mangata tu pahiri. Nu kasa-kasa mangalay kami mitengil tu radiw. Mari ku minanam. Hay, nanu namakayra sa nikarecapu nu matuasay a remadiw, sa nipitengil niyam, sa bana' sa kami tangasa anini. Yu minanam kami, i makatengil kamu tu baluhay a tengilan isu a radiw sa, utiih nanaman haw? Hay, utiih tu isaw. Yu sa isa sa ya, awaay makatengil tiya radiw kan. Hay, hay, hay. Utiih tu. Atu di nika ungalay sa tiya radiw, maulah tiya radiw, mangalay tiya radiw, sisa pacici sa minanam. Hay. Anu kabukilan i, mabukil sa, mapawan sa, palita tu matuasay. Mahan sisa, araw mabana' kami. Tina radiw haw? Hay. Sisa haw minanam, cay ka kunan na minanam kamu haw? Away ku utiih haw, away ku utiih haw. Kautiihan, hay, hay. U mansa ka imin biya radiw nasan ya. Hay. U mansa ku imin niya hoyan sananay haw. Hay. U saka sani, maharek tamin u jumbang hangkiran u nikasilisili sa amaro haw. Maharek kiso acira, maharek cira ahiran. Haw, biyaw, biyaw. Tangasa i ciraan anu caay karemadiw, ini tu, natu kina radiw tanumu, ay, ini tu. Ay, karemadiw, an, acay, karemadiw, acay san. Kumangkuan sa, tanumuyo hantu nina arumanay, ay. Mangudu cira minari, mangudu amiya, sisa aro satu pacici satu misimsim tiya radiw nira. Ay, radiw satu, caay ay kahi karacus ku radiw, aso a ku radiw, mamasuk munamu. Araw mananam hanan nu arumanay haw. Araw ti katalaw a remadiw. Ay, anu karemadiw hantu iri, ay, talak sa ku radiw ira. Mahaen kuya ina tanumu hanan i, ira kina imi. Pacici, cikasaan haw. Anu tanumu yan pakangudu i tisuan haw. Anu mabanaay cira remadiw i, cira remadiw iri. Atata ci karemadiw sananay. Tengi-tengi ma ku radiw nira, sananay ku arumanay, sisa ira sa kina tanumu. Tanumu 就是拜托你了哈, sananay haw, sila, sisa u ruma kami sa anu sulinay awaay ku radiw, man satu, man? Anu awaay ku radiw sa iri, payan sa papahiyan pasu tu, tumes nu kupu. Hay, lasang satu cira. Hay, mahanay. Hay, pasupan tu tuya tu epah. Ansika papicakayen tu epah. Hay, an tusa sungat, cacay sungat, tusa sungat, mahan. Hay, ayaman, ayaman, mahan. Sisa haw, upa ita u hiya u niyaro'ay haw. Masaupu, masaupu tu haw, sulinay haw. Lipahak ya haw. Hay, u lipahak han ita u nu ita u Pangcah. An masaupu tu remadiway tu. Haw, masaupu tu, pakungku tu, a sa remadiw. Hay, mahan. Isakasan iri, anu caay karemadiw iri, anu ya u malasangay pacepat satu sumal, ara martatas, ara ama-amaan sananay. Sa ina radiw, paradiw hantu iri, u remadiw tam, lipahak tu balucu'. Sapisunil tu niyaro' haw. Hay, sapisunil tu niyaro', sisa madiw kami. Sapipalal tu racay sasual nu ruma. Hay, mahan. O, mahan, o. 最重要嘛是 sapahiya tu niyaro' haw. 大家娱乐娱乐，快乐，就那快乐 sa niyaro' haw. Hay. Hay, sulinay kinian haw. Hay. Hay, ada liyawen kina radiw. Nanami tu haw. Haw, ngay a mabana amin kamu haw. Tanomoyo, o tanomoyo, ciyo o sakura remadiw. Umabanay, umabanay, hay remadiw toni kintunga. Iyahoyan. Iyahoyan, iyahoyan, hoyahoyan, hoyahoyan, hoyen hayan. Tanomoyo, tanomoyo, ciro o sakura remadiw. Umabanay, umabanay, hay remadiw to hay naroan. Iyahoyan. Iyahoyan, iyahoyan, hoyahoyan, hoyahoyan, hoyen hayan. Hay, mansor haw kina radiw. Anu maulah kamu iri, ananam han. Talatala cuwa ita u Pangcah. Remadiw aca tinian a radiw, tanumuyo sananay. Hay.